من شرور أنفسنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Аллагь, сен иншалла чархе ва гӀердихъти циклдирцахъа. ومن سيئات أعمالنا، ва гӀяд гӀялта гӀямалти даркьнилизи кадирцахъа. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Шагьадат дихьултӀукӀун Аллагь нузла итар азбархӀур чинчи гаварху, Аллагьла Расул, Аллагьла сая, Аллагьла Расулла сая. يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم, викӀур Аллагь Кьуръаннизи. Гьей, адамти, гур, вешал исраф дихьбаркьайте. Вешал усус гӀямалти даркьайте. Вешал банагьалдиркьур калвете. لا تقنطوا من رحمة الله, викӀур. Веша Аллагьла урцӀецӀилра хӀулмурт дяхъибти, викӀур, веша. إن الله يغفر الذنوب جميعا, викӀур. ХӀякьли Аллагьли адамли гуна ицуси, викӀур. إنه هو الغفور الرحيم. Сай чевяхӀ Аллагь, чеврус карпуси, урцӀецӀила вегӀла сай. ХӀяли ишбир дариб секӀал бархӀебули Аллагьла цила умутахъиб, викӀура. Талибани бархӀебикӀун чи гӀяркьу дамли ликӀиб танни бургӀяхъубе каждугара бирхъус. Ихла ханси чейхунани свои, ман чейхуни صلاة الصبح каксуни мижитли бархӀебли, فكأنما أحيا نصف الليل, викӀур. Ит бяхъ дуччи мицӀи бархӀеб сунечир бирхӀукӀуртис. Мижитли гӀян ручӀла как баркьаидирнис. Ва ман чейхуни дехӀниркьу صلاة العشاء, мукъатилар баркьанникӀур في المسجد. فكأنما أحيا الليل كله, викӀур. ЦахӀнабли дуччи мицӀирира гӀевсатачир вегӀалкӀур. Гьабуркьял тӀашицичи мицӀи сахъти динни укалер. Ца чӀул сахъти ташкайчи. Шалти картошка ицур шо? Шалти картошка ицур шо. Хабар амсайка. Адам нужбар бери, а нуж лукъ баргъанна. Вот. Да, инда дурхъа даалте, ихти жамагӀатла кукран ва инда дурхъабал как, нужбар бери, а нуш уккакс. Саби? Са. Илаб кьибси. Вот, ини хӀядис бачибихан се их баъ дурхъабал, яни, иштилти нужбарла коккор, коккор баал, иштилти кукрала баъ дурхъабал, парзла кукрала жамагӀатла как, хӀянруш нужбар биргӀянуш биркьи жамагӀатла какс. Ал ашра сига. الصلوات الخمس, кур Аллагьла Расул саллаллаху алейхи ва саллям. Берзир кьите хӀугъунна как. Ца как тил чузу как бетагъарла кьадар. الجمعة إلى الجمعة, гур. Нужбар берла как, иту нужбар бетагъарла кьадар. الرمضان, Рамазан бац, إلى رمضان, Рамазан бац бетагъарла кьадар. كفارة, саб кур, لما بينهن إذا اجتنب الكبائر. Ихти, гур, хула уркад кедикити бунагьас кафарат терхуснес дигур ахти. Алла, а сецаца урцӀецӀи яни иншаллагь. Ца как итал как ту бетагъарал кьадар, нужбар иту нужбар бетагъарал кьадар, Рамазан бац иту Рамазан бац бетагъарал кьадар, гӀялукад кадикити муназ капарат ца дикӀуна гӀяхӀти даркьатта. Хула банагьал гӀяркьули чукад гӀялкӀунни итди. Алла, се вуси гала. АлхӀямдулиллагь. Аллагь, урцӀецӀи, субхӀяналлагь, да, шукруллагь. АлхӀямдулиллагь. Шейх Расулуллагь урцӀецӀи леб. Динда. اتق الله, гури, Аллагь сурухӀичуби, бикӀур Аллагьла Расулли. حيثما كنت, чину ихъутира. Аллагь сурухӀичуби, чину ихъутира, дикӀар дихӀу факку. Изал итериявлити дикӀар дихӀу факку, мисал вариант меккитари Аллагьна дяхӀу, чина унили Аллагь. وأتبع السيئات, гур, حسنات. БаркьибдикӀур гӀяр ва гӀяр секӀал. Мисал, ванах баркьиб, яр се бухъун ва гӀяр секӀал баркьибти. Ити чебухъун кӀел гӀяхӀси баркьикӀур гӀяр. تمحها, кӀур, чикути ухути. ГӀяр баркьай вар барал секӀал. АлхӀямдулиллагь. Хабар гӀяр секӀал. وخالق الناس, гур, بخلق حسن. ХӀу адамтацал вархар ихӀуйкӀур, гӀясси тӀабигӀят даибли. Ил хутӀали гьарил имичлаб кургӀяркьур, хула иргули, дила кӀвар илаби ханси машин сай, чаркавхъи бирхъути. Амма малхӀямли Аллагьра вавхъули, гӀясси тӀабигӀятли, гӀясси секӀал бурсур. Аллагьли кайси гули ханси. Ичи лиха ихъули, да? Дичи чевли ихъур, гӀясси тӀабигӀятли лиха. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Ца мургул вачиб, кур, Аллагьла Расулли саллаллаху алейхи ва саллям. فقال, бикӀур илди: يا رسول الله, гьей Аллагьла Расул, أي صدقة أعظم؟ Ва алейкум ассалам. Чути били бикӀурти бегӀра дурхъабал чирила шил садакьа? Хьарбаиб Аллагьла Расул. قال, иб икӀур Аллагьла Расулли: أن تصدق, гӀял садакьа баркьни икӀур, وأنت صحيح شحيح، تخشى الفقر. ХӀу аралира, гьунар чевлира, гӀялу секӀунра лебхъали, хӀу пакьирдехъ сурхули зуман илкьян баркьикӀур гӀял садакьа. Хас. Абу севун зуман бихӀудан. وتأمل الغنى, хӀу давлачев хӀзур гьулайкӀухъали. Эчим, сайкӀулри дит, баркь илкьаликӀур гӀял садакьа. Эчим, их баркь къалутулкӀун майкӀуттана. Баркь арбикка. ГӀевчим сайкӀулрил. ولا تمهل, икӀур, гьалит гӀялуммаркьитикӀур садакьа. حتى إذا بلغت الحلقوم, гьалити рухӀ ики чиналлира гъарал кьадар гӀялуммаркьитикӀур гьалит. Алгъачам. قلت, гьала арала кьадар, لفلان كذا، ولفلان كذا. Так. Ит дила уццил урши зехбиккая, кьаригани зехбиккая, гьала арала кьадар, гӀялмадуцти дутӀикӀур гӀял мас. ВатӀенна, وقد كان لفلان, гьала Илан ибла гӀятар алкӀани хӀуркӀубти гьамутал сабуттар ит. Амма гьал бикки дурхъаси. Левлати итизи хӀидурти. ГӀял итиз бикка, ихъахъес бикка, ичил игарла кьадар гьал гьунанна лебалли, сецад давлачи хӀяйхъути. Илкьян биккайсабикӀур дурхъаси биру. Пакьирли хӀузур рухъули, давлачи хӀузур гьулайкӀулри. Халкьла гӀягӀнси сикӀал. А ил момент итиз биккайсабикӀур дурхъабал. Лебалли итиз хамбарли бутир хӀуси свалли ван. А их момент дявил цӀакьси момент сабира. من حسن خلق إسلام, икӀур. Исламличи дявил чяккуси сикӀал сабикӀур. Аллагьла Расул саллаллаху гӀалайхи ва саллям Тирмизир бурсибси хӀядис саби. المرء, илгъуна ил гъабза мургул тахъикӀулти, تركه, сунел батайвал, ما لا يعنيه, сунес гӀягӀни акӀур далтси сикӀал батайвал адам. Левкой, сунес син гӀягӀни акӀур далтси сикӀал, гьавсев чебухъунрити дукала ветил четти. Ишваркун. Датули ихтира, гьабалтикӀули кайцӀи, иман гӀясрай, ари мугӀяккуб. نعمتان, чӀул сикӀал лерикӀур, чӀул нигӀмат. مغبون فيهما, кур, كثير من الناس, адамтас цӀуса бахъал адамтас гъапулти бичибсине. Сеси дирути, الصحة, ардихра, والفراغ, паргъатдихра. Мисал, ардих лебкъалли, ит ардих лебкъалли, ун жагала чекъул как варъ зарх. Варъ зарх. ХӀу тӀубиркьрикӀу сен сунела вегӀал. Изав мерку чӀулбуци яхъуб духӀбут кайжлара, гъай, как се киптибти? Гьа? Гьа, пехедиркур, каргухъули, хӀятта я тут кибиркули, баракаллах. Гьа. Жигьилхъули баркьай сикӀал, жигьилхъули баркьай сикӀал чуйнал дурхъас ве, ухънихъули баркьай сикӀал. Телефон гьал батягӀли мирхъу. Гьа, ухънихъули